Nê lơ ueh Brah Ndu, lơ ueh nar ngơi. Nô kônh va khân may uănh, ndơ anh quay phim ndĕch rup snow tâm nar lơ 31 khay 1 năm 2026 năm du mhe. Tăng tât snow tâm ôi a măng a. Bơh tâm 3 mông ôi nơh. Tât tâm 1 mông rlau jêh nar a hôn snow. Nar a gâp ndĕch rup lơ ueh Brah Ndu, Brah Ndu ăn. Rŭng bơh bu trôk bu nar snow. Pa bơh jê̆ a nar gâp saơ. Tŭp snow dŭt hô ăn. Hên gŭ ta bri Mi a. Pa bri yôk yang Bunong he mâu geh ta năp. Năp oh kon kon sau hên hăn uănh pâl. Tâm nar a âk ngăn lam n'gor bri Mi a khân păng hăn uănh. Pâl snow ba ba, nsăt ôm snow ba. Ăp ntil âk ngăn Covid tâm tê. Droh ao chăt, bơm dơi. Ta nê gâp ŭch ndĕch rup. Gâp ueh uănh. Nô kon sau gâp hăn uănh năng nar a. Mâu lăp kon sau. Hên trinh bơh tih. Nê kơ sau jê̆ ta tê. Ôi, chu un đah bơl chu tê. Sau jê̆ ngâm i bu pơ năt ai. Nê, tê, rŭng pơ năt. Nê, dơi. Hên vơt ndơ Kôranh Brah ăn rŭng bu trôk. Tŭp lŭ tŭp pler. A mơ hai saơ nê nê, ndơ Kôranh Brah ăn. Nar ueh geh, nar mhĭk geh, nar snow geh. Rŏng uănh tê. Lŭ mbĭl lăn đah rdeh klơ tê, brĭch tê. Ăp ntil lăn tê. Bơ blau quay. Nê. Băng. Nđâp kon sau nơh rơ ma tê. Ô, ma lăp kon sau. Du mbĭl lăn đah. Ngăn ta tê. Ranh ma pâl dơ dơ. Kĭt blan păn bret bu ranh lah. Ăp măp ăp saơ. Rlah a đăng nau mbên Kôranh Brah ăn. Nar lĕ jêh năp ta. A jêng a. A tâm năm ia. Geh năng thê. A gâp bơh tih. May saơ. Ô, ndơ ndơ lĕ phiao nê. Hơ, chui năp. Mbĭl. Kon sau. Nê, chok. Lăp nê, kon sau ya. Lăp nê, ta lăp nê. Nê, chua. Krep lŏ. Srŏ hơi. Ăn chun ndĕch rup lĕ đĭng hô băt. Ƀĭng deh ta he. Bom deh. Deh. Tê dah mbĭl he deh. Chun deh chut lư băm tê deh. Ma kita i panai dơ. Brui su, su nda su. Ranh ma su pâl lăm ino. Na ta gung dah, gung koch, bơh hôm blau ntuăt deh ta. Lư ngon sa đăm. Bơh hôm kên ito hai na. Ranh suênh. Hiu mi pring ta lu bơi băm. Năn hơ. Nhuênh may văt. Sel phŭt sel khôp măn dơ. Mpôl Mexico brap. Ê, mpôl đó. Ô. Hiu hên tâm hôm tê. Nê nê. Rŭk, lư băm hôm hiu mê, mê ăn uănh nê. Tê. Hiu mpôl Mexico tê lư băm năng tê. Hôm, rdeh lư băm lĕ. Lư ndŭp rŭk mok hôm. Jâng jâng tê, hôm tê. Ôi, tơ bô bom blar tah rdeh tơ. Sak tai lŭ tai ƀĭnh tai mâm. Hôm ndŭp lĕ tâm dŭt. Ôi, bê hao hôm. Ôi, ndơ kor bri tah hê. Kor ntŭk. Dah kê grek sô. Mi tê ndeh kor ya, brother. Mi ndeh kor, hêr, ma snow ta endah tê. Mâm tôk ê biăp ê ƀăng chut lĕ băm. Nơ, ueh uănh ndrel. Hơkai mbơ̆. Tên ta rŭng brui, brui, brui. Phung bông hiu sơ mơ đăng tê. Du. Lơ ka ôn i dot. Hôm lŭ păm pler. Itu do snow nglang. Nó đinh. Sĭn hơ tu. Hên dek lăk đăm chun băm i don. Ăp tê lĕ Kôranh Brah tê ăn. Bơh nhai. Tu nar ăn tê snow tu thâu. Bri he bơh geh, bri phai mâu geh. Năm tu ma đăng Kôranh Brah ăn. Năm bơh năp mâu geh. Êng đăng đơ tât geh. Nau rgâl bri dak neh ntu Kôranh Brah mra gưt gai he bơgĭt. Kon nuyh tâm ban nâng nau Kôranh Brah ăn. Yor ri he nsing rnơm Kôranh Brah, ntŭk Kôranh Brah hôm ăn. Trôk neh ntu jêng ndơ păng rhăk njêng ăn ma he saơ ăp ntil ndơ păng ƀư. Rnôk Môis gŭ tâm bri rdah, khân păng sa piăng nkôr trôk nkôr nar. Bu ranh lah, jêng nê Brah Ndu siăm ma piăng mana bơh trôk. Jêng khân păng dônh kuak sa. Tơlah bunuyh ơm ôi hăn, păng mra ueh. Tơlah lĕ mbŭch jêh hăn, khân păng mâu hôm ôh blau sa. Jêng ôm jêng yơh. Nê jêng nau tâm ntât nau Brah Ndu ngơi păng hŏ dăp mbơh lor jêh tâm ndrom samƀŭt. Nau ngluh nê he uănh ta nê saơ ơi. Gĭt kơt aơ nau Brah Ndu ăn. Ma nau rêh jêng he lĕ jêh năp ta he mâu gĭt ôh. Knŏng he rnơm nsing Brah Ndu. Tâm Kôranh Brah lah tâm gâp dadê lĕ ndơ ăn. Trôk đah neh ntu nau ang gâp ăn nau khân may mra saơ. Tŭp rŭng lŭ pler. Nŭm bu boh păng lah. Lah ueh Kôranh Brah nê jêng ndơ Brah Ndu păng ăn ma phung he saơ. Aơ jêng nê du ntil nau mbên têh tâm bôk năm aơ nê. Lah ueh Kôranh Brah ngăn păng ăn du ntil ndơ khlay geh he gĭt saơ. Nau khlay Kôranh Brah ăn ma he, dôl hôm he gŭ rêh aơ. Ngoai nau he chroh nsing rnơm ma Brah Ndu, mâu hôm geh ntŭk brah êng he ran. Knŏng tâm Brah nơm aơ yơh, jêng ndơ khlay păng ăn ma phung he saơ nau saơ aơ. Trôk mih, jêh ri trôk geh tŭp lŭ tŭp pler, neh aơ geh n'hôl ŭnh, luh dak ŭnh. Yor ri nau Kôranh Brah lah. Khân may mra saơ nau mbên aơ gâp ăn ma khân may mra saơ, neh ntu jêh trôk nar tâm kon bunuyh, ăn khân may chroh ơm, gâp jêng trong nau rêh ma nau nanê̆. Nê jêng nau Kôranh Brah ngơi mbal phung he, lah ueh Kôranh Brah jêh ri gâp ngơi ta đê̆ dŭm aơ, jêh tâm năm mhe aơ, tâm khay 1 aơ, tâm năm 2026 aơ, jêng lah du ntil ndơ khlay Kôranh Brah ăn nau kao trŭnh tă bơh trôk. Lah ueh Kôranh Brah. Lah ueh khân may kăp uănh iăt ndơ gâp mbal snow tâm năm aơ. Lah gâp sât jay jêh aơ, mâu hôm dơi. Lah ueh Kôranh Brah hŏ. Mân hên saơ du ntil nau kloh nâm bu pler păng. Jêng. Tih klư lĕ. Băm lĕ. Ôm. Gâp sât jay aơ. Mâu uănh nơ. Hơ ta ngơi jay geh đăng tê. Bim bu bim ao ndrung tê. Hôn. Gâp sa. Bri bri nê. Gâp lĕ lăp jay jêh aơ, gâp lŏ ndăch uănh ba rêh đăng nê. Ăn tâm ngih tâm jay, mâu hôm băm lĕ nê. Tât 1 mông, 2 mông. Mâu lah 6 mông kêng măng, mâu bah. Mâu lah hôm e đăng, tĭng nau khân păng ngoch. Saơ ơi. Jêh. Arhan snow saơ. Mâu lăp saơ ơi. Mâu lăp ăn. Hơ rơh ai dô hô snow dô. Good, right? Saơ ngơ tê ba, geh uănh. Ơi, mâu hăt kăp yan. Saơ ơi. Hô nê. Săl blan klan bret branh. Nô mă hăm măp tê măp saơ kon. Nê, mê ŭch tê. Ăp nê tê lơi. Nê, lĕ khê, lĕ kham tê, hă? Saơ đa uănh lăl. Alo, saơ. Saơ răm mân snow. Ê, mê nê, ê, kon. Ê, pung. Kăt vit kâu nê, ôm snow lĕ bur sa. Nê, ngleh, ngleh. Yơt ueh saơ. Ueh saơ. Ueh saơ. Tip snow, uănh. Mâu mă ăp tip, saơ kuŏng bơh. Kê mi tâm rhat rek rek pra tê hŏ. Ma gâp snow. Yot i dăp buh, yot bri la, tai mbơh ma pơgơ̆. Kơ yot bri bri, tât 6, 7 mông mhâm. Nơh, ueh lăt ngơi kon saơ. Vât năm he đăng, snow năm he đăng. Dô tay. He bơ lah, chụp hình. Nhậu đánh nắp. Tay bay nắp. Ơ, wa.